Yaꞈ shawˉ naˆ htawˇ heh hk'aw lo chiˇ a ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi le. G'awˇ caˉ te la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'awˇ caˉ te la ve, aˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ piˆ te poˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ chaw nyiˇ piˆ teˇ piˆ htaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ a tcuhˉ k'oˆ la gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ k'awꞈ taˍ uiˍ g'awˆ g'a laˇ jaˇ le. Saˍ laˍ lonˉ teˇ k'oˆ la ve le. Saˍ laˍ lonˉ taˇ k'oˆ la le. Saˍ laˍ lonˉ taˇ k'oˆ la. Ngaˬ saˍ laˍ lonˉ maˇ heˆ mehˍ le. Saˍ laˍ lonˉ maˇ heˆ mehˍ le. A shaꞈ leh ngaˬ hkoˆ maˇ oˬ ve k'o le, awˬ nyi paiˍ k'oˆ la le, awˬ nyi paiˍ le. A shaꞈ leh ngaˬ hawˉ oˬ ve k'o le, a viˉ paˍ-oˬ k'oˆ la le, a viˉ paˍ-oˬ. A shaꞈ leh hk'a ma hk'a ma-e k'o le, awˬ chawˇ-oˬ k'oˆ la le. Saˍ laˍ lonˉ k'o k'o, a tcuhˉ na haˍ le, a tcuhˉ na haˍ le, saˍ laˍ lonˉ taˇ k'oˆ la le. Awˬ lawn k'o, aˬ meuˍ taˍ uiˍ g'awˆ g'a laˇ jaˇ-e k'o, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˆ taˍ uiˍ law le. Chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ leh g'awˆ g'a laˇ ve maˇ heˆ k'o le, chi ve k'awꞈ naˍ baꞈ te k'oˆ la shaꞈ le. Yaꞈ nyi htawˇ, g'awˇ caˉ miˬ te ve htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi g'awˇ caˉ te chehˇ ve chi teˇ hkui te chehˇ ve le. G'uˇ suhˉ pawˆ na le, g'uˇ suhˉ pawˆ maˍ laˇ. G'awˇ caˉ te chehˇ ve, a taꞈ pehˇ hk'e ca leh te chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi ve teˇ maˬ chi teˇ htaꞈ chi teˇ maˬ chi teˇ shawˉ baꞈ, teˇ shawˉ baꞈ hk'e k'ai ve mehˍ le. Yawˇ hui mawˇ te ve le. Nyiˇ lawˬ cehˬ cawˬ ve le, teˇ htaꞈ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ caˉ te ve ceuˬ nyiˇ piˆ teˇ piˆ cawˬ ve le. Aˉ nyi htaˇ teˇ piˆ, aˉ nyi htaˇ maˇ g'a te maˍ laˇ le. G'awˇ caˉ zuhˬ chi teˇ pawˆ te ve, chi ve teˇ piˆ kaꞈ 30,000 zuhˬ te k'o dawˬ hehˉ. Aˉ nyi htaˇ teˇ piˆ kaꞈ 30,000 zuhˬ gaˬ la ve le. G'awˇ caˉ miˬ hk'a peu-eˬ ka kaˉ ve hawˬ 100,000 zuhˬ hk'e te taˍ ve yoˬ le. Te peuˬ laˇ k'o 100,000 zuhˬ hk'e gaˬ la ve le. Zuhˬ hk'awꞈ shaˉ hkiˆ kaꞈ tcuh sehˉ a tcuhˉ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ pfuhˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ yaˇ oˇ ve htaˇ chaw ngaˬ kanˉ te huiˬ leh le, iˉ suhˍ cehˬ chi ve hkuiˉ poꞈ mui a ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi. Bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve suhˉ nawˬ nyi ti htaˇ caweh ve yoˬ le. Ngaˬ iˉ suhˍ cehˬ chi ve hkuiˉ poꞈ mui a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ oˉ k'oˍ le awˬ mvuhˇ hpi le-o le, ngaˆ awˬ hpui te chehˇ la ve le. Ngaˆ awˬ paˍ awˬ miˇ a nyiˇ hkeh cawˬ ve, haꞈ luˉ diˬ jaˇ le ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˍ awˬ ma le awˬ hpui ca laˇ leh, geuꞈ taˆ laˇ leh awˬ hpui teˇ geh kaꞈ te ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ hk'aˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ guiˇ ve le. Ngaˆ chi teˇ pa meh a shu te hpanˍ ve naˍ, chaw pawˆ pawˆ chi na k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma kaꞈ a shu te hpanˍ ve naˍ, suhˆ cehˬ mvuhˇ cehˬ kaꞈ a shu te hpanˍ ve naˍ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ a shu te hpanˍ ve naˍ hk'e te dawˇ guiˇ ve le ngaˬ le. Chi na ve teˇ hk'aˇ htaˇ chehˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te chehˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ shawˉ cawˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ cawˬ le, mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ, mvuhˇ zuhˬ kaꞈ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ. Ngaˬ oˇ hk'e te dawˇ nyi guiˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e te dawˇ nyi guiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ cawˬ haˉ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve le ngaˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ce, ngaˬ k'o, ngaˬ a yeˇ maˇ te le awˬ lawn k'o, oˇ ngaˬ heh kuiˬ heh paˇ ve shu awˬ yaˇ paˍ g'aꞈ kuˬ naˍ meh leh ngaˬ a yeˇ maˇ te le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ la le. Yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ce, chi teˇ pawˆ gaˬ leh ngaˬ hk'e te tu mui a piˇ ve le. Tu mui leh chi nyi ve, chaw pawˆ pawˆ chi nyi ve, chi nyi ve teˇ hk'aˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi, chaw maˇ mawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yaˇ paˍ-oˬ chi ngaˬ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ce, ngaˬ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ la ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ pawꞈ, nawˬ a shu le, ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ yaˇ paˍ-oˬ kuˬ ve k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ pa nawˬ-e awˬ tehˬ awˬ na ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, te k'oˆ laˇ k'o ngaˬ ha, ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ-e awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ htaꞈ paw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ-e cawˬ ve k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ peuˬ laˇ ve chaw, hk'e k'o nawˬ a meh te G'uiˬsha laiˉ maˬ cawˬ ve le, k'oˆ laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ yaˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw ngaˬ chaw pehˇ tuˉ sha tuˉ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ ve k'awˇ peˍ chi ve chaw ngaˬ saˉ hoꞈ saˉ naˉ pfuhˇ ve k'o, saˉ hoꞈ saˉ naˉ chaw 10 maˍ hpaˆ hk'e cawˬ ve le, ngaˬ pfuhˇ ve k'awˇ peˍ chi awˬ hk'aw lo zuhˆ zeꞈ le. Saˉ hoꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ teˇ vuˬ pfuhˇ ve le, hpaꞈ tuˬ ve k'aw lawˬ k'aw chi k'aw g'a meuˇ a ve k'o ce k'o, awˬ hpfuhˇ kaꞈ mawˬ 10,000 hk'e gaˬ la le, Htaiˇ hpu 10,000 hk'e gaˬ la ve le. Hk'e k'o saˉ hoꞈ kaꞈ teˇ yanˇ le teˇ yanˇ chaw ngaˬ pfuhˇ taˍ ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ k'o, chi teˇ maˬ k'o saˉ hoꞈ chi teˇ maˬ k'o, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ ve k'o naˉ, saˉ hoꞈ chi teˇ maˬ k'o naˍ peꞈ shuˆ shuˍ hpawˇ ve k'o naˉ le. Saˉ hoꞈ kaꞈ teˇ yanˇ le teˇ yanˇ chaw yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ le, yawˇ ve kanˉ cawˬ taˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. Saˉ hoꞈ chi hk'a peu-eˬ kaˇ kaˉ ve htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha te yuˬ a ve awˬ lawn yaˇ oˇ ve htaˇ ngaˬ G'uiˬsha te yuˬ a ve, tawˇ hkawˇ hk'e ve ngaˬ awˬ hk'aw g'a kaˇ ve teˇ hk'aˇ htaˇ, nawˬ pa nawˬ-e hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le k'oˆ laˇ ve teˇ hk'aˇ htaˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, Nawˬ a meh te G'uiˬsha laiˉ maˍ cawˬ ve le k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ oˇ ve htaˇ ngaˬ hk'e dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve, chi teˇ nyi htaˇ ngaˬ nyi ma hk'awꞈ k'aˉ tiˍ jaˇ le, k'aˉ tiˍ jaˇ le, ngaˬ k'oꞈ e ve aˉ hk'awꞈ k'oꞈ e mvuhˇ hk'aˉ kaꞈ dawˇ nyi ve aˬ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na meh a meh ve awˬ tcuh meh naˍ dawˇ ve le. Ngaˬ yawˬ ve G'uiˬsha k'o laiˉ maˍ maˍ cawˬ ve dawˇ ve, hk'awꞈ ve teˇ maˍ uiˍ ve naˍ dawˇ ve ngaˬ pfuhˇ G'uiˬsha chi shaˉ hoꞈ chi teˇ maˬ chi, hk'awꞈ teˇ maˬ naˍ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha dawˇ ve le. Ngaˬ dawˇ maˇ pawˍ. Chaw teˇ nyi hk'e kanˉ te kuiˬ, kanˉ te ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, heh hk'oˆ hk'aw k'awꞈ la ve teˇ pawˆ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ maˇ pawˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ anˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ tuˬ ve ngaˬ nawˉ k'awꞈ te peuˬ piˇ ve le. Mvuhˇ ci pawˆ le awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ suhˉ leh k'oˆ piˇ ve hk'e te, ngaˬ bon lawˬ maˇ peuˬ ngaˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ chi shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh a meh ve meh ve le k'oˆ piˇ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve htaˇ ngaˬ k'awꞈ hk'e g'a mawˬ ve le. Mehˆ teˇ cawˬ haˉ awˬ hk'aw lo hpuˇ ba te mawˬ ve, hpuˇ ehˍ ba te mawˬ ve. Awˬ g'euˆ oˇ ve htaˇ awˬ g'euˆ kaꞈ shehˆ, awˬ g'euˆ shehˆ maˍ cawˬ ve k'o, awˬ g'euˆ shehˆ maˍ cawˬ ve le hpuˇ ehˍ ba laꞈ mehˍ laꞈ shaw kaꞈ chehˇ a le. Hk'e te leh awˬ yanˇ oˇ htaˇ le, awˬ kaꞈ nehˉ awˬ chehˇ a ve teˇ g'aˇ le awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ kaꞈ nehˉ awˬ chehˇ a teˇ g'aˇ ngaˬ paiˇ juˇ laˬ ve le. Ngaˬ chi beuꞈ hk'e k'awꞈ dawˇ a nyi ceh kaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Awˬ kaꞈ nehˉ awˬ chehˇ a teˇ g'aˇ ngaˬ paiˇ juˇ laˬ lawˬ. Yawˇ hui mehˆ hpfuhˇ ngaˬ maˇ mawˬ le. Awˬ g'euˆ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hpuˇ ehˍ ba ehˍ te leh, hk'e te aˉ hoꞈ ha laꞈ sheh hk'e te tsuhˇ hk'oꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve le. Laꞈ sheh oˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ awˬ maiˉ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve le. Laꞈ sheh awˬ maiˉ hk'awehꞈ cawˬ ve le, chaw awˬ maiˉ hk'awehꞈ cawˬ ve ngaˬ htaꞈ hk'e te tsuhˇ hk'oꞈ laˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ce, ngaˬ ve awˬ meh leh Yeˍsuˆ meh ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaˇ g'a g'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hk'e te leh ngaˬ aˉ hk'awꞈ k'oꞈ e le. Aˉ hk'awꞈ k'oꞈ ve ngaˬ paˍ ngaˬ yaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ paˍ-oˬ, ngaˬ e-oˬ, ngaˬ yaꞈ nyi taˍ leh oˇ hk'e k'o ngaˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ mehˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ bon yaˇ te ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn k'o awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw la ve k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ paˍ ngaˬ e tawˍ laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi, maˇ hpehꞈ k'oˆ ce. Teˇ yehˬ k'ai awˬ hk'aw lo chaw awˬ heꞈ nyiˇ yaꞈ yehˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te k'o, dawˆ daꞈ e ve k'o naˉ le, dawˆ daꞈ e ve k'o ce, ca caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ puiˉ k'o ce k'o, nawˬ leh bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, yehˬ chi ve hk'aw kaꞈ taˇ chehˇ. Awˬ hkawnˍ suhˉ kaꞈ maˇ pehˬ laˇ k'o ce k'o, nawˬ to bvuhꞈ k'aˉ poꞈ vaꞈ ve chi teˇ hkuˆ ce vuiˬ leh tawˆ e k'o le, ngaˬ paˍ ngaˬ e ngaˬ htaꞈ hk'e te tawˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ nyi ma hpehꞈ haˍ jaˇ le. G'uiˬsha geh ngaˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ piˇ ve le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ geh awˬ laˬ tuˬ ve chaw a meh mawˇ g'a vuiˬ laˇ cawˇ ve le k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ paˍ ngaˬ e ngaˬ teꞈ tcuhˉ awˬ hkawnˍ suhˉ kaꞈ maˇ peꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ piˇ ve ngaˬ paˍ ngaˬ e. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ve le ngaˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teꞈ tcuhˉ kaꞈ taˇ yuˬ laˇ k'o ce k'o nawˬ ve mawˇ ji, nawˬ ve nyi ma suhˍ ehˉ teˇ sehˍ k'ai laˇ k'o ce k'o yawˇ geh a, G'uiˬsha chi teˇ yanˇ htaꞈ awˬ kaˍ nyi G'uiˬsha hk'e maˇ shuˍ. Awˬ kaˍ nyi G'uiˬsha chaw g'aˆ chi ma vuiˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Vaꞈ shaˍ uˉ k'oˍ suhˍ chi ma yuˬ la leh yawˇ uˉ htaꞈ uˉ k'oˍ peuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teˇ yanˇ chaw vaꞈ shaˍ chi ma vuiˬ laˇ, g'aˆ chi ma vuiˬ laˇ, hpu baˬ nehˉ chi ma vuiˬ laˇ maˇ k'oˆ laˇ le ngaˬ a. Nawˬ ve nyi ma suhˍ ehˉ teˇ sehˍ yawˇ geh awˬ k'ai laˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ dawˇ cheˆ leh k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ paˍ ngaˬ e hk'aw e te tawˍ kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ ve G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ ngaˬ g'a hpfuhˆ daꞈ k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma lehˉ te hpanˍ g'a ve, a meh te leh ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn paˍ haˉ ca hk'e ceh yawˇ ga laˇ maˇ g'a ve le. Ngaˬ hk'e te dawˇ g'a ve le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ dawˇ cheˆ leh bon yaˇ te ve yoˬ. Bon yaˇ te ve k'awꞈ la ve teˇ cawˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ paˍ ngaˬ e tawˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ yaw laˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ leuˆ yuˬ leh yehˇ taˍ ve awˬ heꞈ chi ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'a dehꞈ yehˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ yanˇ maˇ maw maw ve hk'o ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ viˉ awˬ nyi. Chi teˇ hkui k'o le, ngaˬ paˍ ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi ngaˬ hpu ngaˬ pi kaꞈ Hkiꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw awˬ lawn ngaˬ ve yehˬ k'a chaw pehˇ tuˉ sha tuˉ ve, yehˬ k'a yaˇ lonˉ hpehꞈ ve puiˉ meuˇ htaˇ kaꞈ awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ ceuˬ htaꞈ pehˇ tuˉ sha tuˉ ve, teˇ awˬ heꞈ teˇ yehˇ laˬ ve le. Chi beuꞈ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw ngaˬ ve yehˬ k'a chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la peuˬ le. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le. Chi ve hk'aw chaw shaˉ hkiˆ hk'a pa taw hkanˍ keu maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o yaˇ teˇ chi naˇ hteˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, tcuh sehˉ nuˬ na g'a tuˬ ve hk'e te k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le yaꞈ nyi htawˇ le.